Tagisa ko. Paya, kapatallu ko tagisa na. Ama tagisa na. Paya, kapatallu ko tagisa na. So, di kamu. Paya. Tagisa na sakan. Kapatallu ko tagisa na. Denver, so labbi, Denver, magolo. So labbi, magolo. Tagisa na sakan. Awan, so la. So labbi, magolo, so labbi, magolo. Joshua. Tagisa na sakan, sikaw. Ore ka dapat, Jordan. Awan. Awan, Ver. Aw, so labbi magolo. Awan. Basta kamu so. Aw, nomor si Denver. Sabay ta la, Bung. Awan, kaget. Kaget dua tayari ko. Dua tayari. Iya gabi dua. Di kamu. Tagisa na sakan. Jo, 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 mani kita. Ako may paano na. Sabay ta. Nawawalan eh. Dami ka niya ma. Yan ang nagkaya ng pala. Kaya na, bro. Ni? A few minutes later. A few moments later. Ay, sa wakas, nakaraos din ako. Basta tuwag ko. Ito, naku, di na ito makatang. Ni nana. Wow. Baka mo na. Kikita mo 'to? Si ano yan, si ano yan, ga? Ino naman ni Denver, makaturug kami. Kinena. Makaturug kami, eh. Kinena. Makaturug kami, eh. Ang damat ko. Bita na, pangawitang mo, Rek. Kinena no, dua. O, o, o. Ito na, dua, ay. Kuya, ito mo rin, bita, pangawitang, ginena, no? Ay, ginena, no? Manggigil.